Dawan ba tara sa. Witin wina nina wala apu. Dia aisan ba sut aimakisa. Naiwa upla sut ba silp ai wîna brinka dukiara baman taukisa. Ai papaskrika ra ai auya tikan. Pat ulbanka ra ulban sa. Timoti wala 3:1 ba wina 17 ba kat. Baku prakanka daukan sa Sodoma, Gomorra, bara Noa yua nani kata baku kabia upla ba. Sakuna man, yang naiwa taim brisa Dawan plikaia. Prapit Aisaia ulban ba baku. Ai pliks kau ai sakaia sip sma bara. Kaisa Dawan plikaia.